Tun tprcham raan Kchiir Laaika va Mii Kikteelrek maa 18. Pabuli Dan chati rek le Mika. Mpha au thung va Israel nau rek ka krung am me, ungta mpha au thu Dan chati mii rek va mpal mraan mun thlam lamda. Au leiji, mleija Israel nau rek thung ngi mmaan tum kat ra paam alrou va pha cham lai lamda. Ava leiji Dan chati mii rek ki mchati thung ki miilai pranga ksol lamda. Jora le Estaol thu thunda paam kheng rongda sura chat lamda. Ungta mmaan ni Ephraim mol paam ki Mika inn thu tlungda pri lamda. Malam kli. Kni mmaan ni Mika hin mpha thungta Levi mii ksenau krol ava tin chlamda. Ungbi mmaan ni dil kinle da mhin theda, Ava thung va ku do trip tida? Ava mun thung va tak lop tida? Talu nong lada? Ungbi mma ngi mhin inni theda, Mika ngi mkol sda. Mma ngi mren sda, ungta nei ya mma thimpu ngi kamping. Ungta mmaan ni mhin theda, Nang ngi rinpu hin pau mhai khel pi in tidita nei ni hava kse naan mlei va kurthuk ma kurthuk ni me kdingi ktham champing. Ungta thimpu ngi mhin inni theda, Kdaai ji ayu tri chanso naan ni hava ase tlon naan thu Mukpu ngi asut ptroi daat inna. Malam 7. Audilli pselpa miilai pranga rek ka kurlou da sun lamda. Lais thung tlung lamda. Au thu kpal mii rek ka su lamda. Mmaan ni Sidon mii rek pal heppi knet ti kdaai ji plung chal kurse kta dulti paam thungki mdo krin in khatle kta ki suang ngi pal lamda. Sidon mii rek thung va kurlat ti mren tu khatle kta ki ma'am inna mmaan ni dei lamda. Ungta mmaan ni Jora le Estaol tha mnau rek hin dil mkun le in thungta, mnau rek ki mhin inni pau kelda. Talu pau hur inna? Ungbi mmaan ni theda, Len nei ni chat in chara ral du in se, mleija paam ava nei ni dei in nu. Ungu dul ktra mkurthut leiji mmaan ni du khatle kring me ktu tlok maan se. Nei ni chat in chara paam ava ilou chaan se. Naan ni mun aphaak inbi adu bin phaak lip maan mii rek dei naan di paam ava kriau. Ungu rinpu ngi naan khut thu dut pi dok in hava dulti paam thu du khatle tikrin nara amme. Malam 11. Ungu Dan chati thungki ral mii 600 ki ral dona ngi kursim da Jora le Estaol thungki kurlou lamda. Malam 12. Ungta mmaan ni hang da Kiriat Jearim tidit Juda paam thu kurnga lamda. Mmaan ni kurngat na mun ava Juda paam thungki Kiriat Jearim kni thu na tongki ma Mahane Dan kdingi tuni pha thu kamdan. Ungu mmaan ni ava thungki kurlou da Ephraim mol paam tha hang lamda, Mika inn thu tlung lamda. Malam 14. Audilli tuprut ti Lais paam twel ra chet miilai pranga rek ka um nau rek hin the lamda, Hava inn thu ephod le teraphim pthla arlim khat le ku khut dusak pthla arlim khat kam naan va adi na, aule yitun va naanni adu thlot ana akar sem su in. Ungta mmaanni Mika inn thu khlir da thimpu pa pha lamda, mma mlei thu pau khel lamda. Tunva Dan jati mii 600 dona ngi karsim pa paltong twan luna bengi rip da lamda. Ungu tuprut ti paam kvel ra kset miilai pranga ngi hangda, Mika inn thu lut lamda, pthla arlim le ephod ungu teraphim va mkheng mlo arlaan inni thimpu pa va ral dona ngi karsim salpa mii 600 tukul chingi Mika paltong bengi krip dat lamda. Ungbe hava mii rek ka Mika inn thungki pthla arlim le ephod ungu teraphim mlo inn thungta thimpu pa ngi mhin inni theda, ta tlo inti. Ungu ungbe mmaanni theda, rim di amsa akhut ti aner athlun dok tira kdil in atroi ungu nin tupa in. Ungta thimpu ngi am miilai khat thimpu ngi am hinva, Israel jati mkheng thimpu akurthut tha namo? Ungta thimpu ngi tunpat sonda mma ngi pthla arlim le ephod teraphim louda mma ngi lois da. Alam 21. Avaleiji mmaanni nau le ungu don khal rek le dona rek mkheng hor da sun lamda. Mmaanni Mika inn thungki lam karlat ti pangkhu budok lamda. Ungbe Mika ven rek ki kurhol da Dan mii rek dil chenri ha lamda. Ungu mmaanni Dan mii rek un chak da. Ungbe Dan mii rek kinle da theda, talu amna hava mii lung chin ti nok lang tida. Ungta mmaanni theda, naanni nei kdosak rinpu rek lou inti thimpu pa chidok inti nu dokhat lek thek ma talu leiji sun inti da. Naanni dokhat lek thek ma lou dok in thin tinu tak heppi mlei atkhel inda. Ungbe Dan mii rek ki mhin ni theda, nen kin pau bong sma lung thit sudu sidon le ksung arlang thlok na de. Ungu a inn thungki adot loi le apungka in mkheng tuku chingi kin rei thlok sna de. Mika ngi Dan mii rek mma tumva mnam rei thungta mma mii inn tha sun kinle chda. Ungu Dan mii rek ka anto sun chda. Alam 27. Ungta Mika dosak rinpu rek le mma thimpu chida Dan mii rek ka sunda Lais tung lamda. Ungu ava thu ungu ava thuk am mii rek ka kdai ni lungchal karsik kta ki pal sa mmaanni kangi sur jau ter lam theda, khurpi inna mii yit thar klat lamda. Ungta mmaanni Bethrehob bil phai thu Sidon tu lam karlat renin pale inni mmaan kaklan pik sra khat le amna. Ungta mven in khat le amna. Ungta Dan mii rek ki khupia rani thangda thungi pal slamda. Ungu mmaanni khupi minga arang kim palen ming louda Dan kidingi puk lamda. Pdainu kukri ki khupi minga Lais nadi in. Ungta Dan jati mii rek ki khut dosak pthla arlim rek ava mmaan tumi thi lamda. Ungta paam thungki mii rek ka paam suki muhol du inva Moses chapa Gersom ava chapa Jotham ni mmaan thiimpu ngi am ava leiji Silo thu Rinpu inn msak du in khim khai mmaanni Mika dosak chaak pthla arlim rek ava thi lamda. Ava lim ava tunni ki Kikteelrek maa 18, parcham mnit tua, Hoksila parcham paria sa thei pai suthat ni pisan sa Jisu.